Wekvt vsvng tiqgǿí Yesu svng røtò nø vkangpèá gønshaq dvtut lúnshì rì nø tiqhv́n wa mv-í má a lòe. Yesuí ang svng vtá nò nø bǿngkà mvchím lòng taqkèní góng lúnlv́m dvzaqshìnøng pàwàwà ni ngàí v̄l nìni dvgá ni vsvng mème nø góng lúnlv́m dvzaqshì lòng we ínìgø góng mvlúnshì lòng. Chø̀m angkangpè búng nø bǿngkà lòng kvlaq bǿà kvtkèní nø vgvm lvp ø namaq èrip longnøng nø bǿngkà nàkoq longnøng sórí vkangpèá nøngmaq svng bǿngkà ètánà daqshà èwā longnøng dvgvp angí nø namaq nø kayv́ng kèní èínøng we gø ngàí mvsháí wa nø namaq svng nàtánatnønge wa nø sønò mungkà Luka lèga 13 tut 22 kèní 30 siq yv́ng dìní rø du we tvrà v̄le. Kristu daqpø we nv̀mchv̀ng rì yadvbán nø 21 lvbán wa we daqman vpat kvt nøngmaq høq bǿá íe. Rø we mungkà kvt nøngmaq dvdvm we rvtø̀ taq bǿngkà mvchip lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Bǿng nøngmaq vsvng rì ya tvrà di we rvtø̀ modo senge rì zónshì we rvtø̀ taq tvrà te we yv́ng di we nvng tvrà cv̀m we yv́ng di we nø màbúng we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Tvrà te we yv́ng die í nìnø téwà vyáshì gø mvrà nø ang vdè ang vdè tvrà kaq di nø wedø dí lúnshì we tvrà v̄le. Ínìgø tvrà cv̀m we yv́ng nøngmaq die í nìnø modo senge rì gø gvzà vl we gvzà di we rvtnø nøngmaq nø vyáshì ràe wa kà nøngmaq dvshá lúnshì we tvrà v̄le. Yìnzí gán lv́nzí gán kà nøngmaq cv̀ndøng nø vyáshìe í nìnø yìndáì muq gø mvbìn nø nøngmaq mungzø̀l gø v̄le wa mè kà shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá nøngmaq gvray mungdàn dvciq gønshaq kà di we tvrà yv́ng gø Yesuí nøngmaq kà te we tvrà kà èzíshà mv-í nø tvrà cv̀m we tvrà kà èzíshà wa mè kà shá lúnshìe. Wervtnø nøngmaq kadvgvp ínìgø pvlacè taqkèní vyáshì nø cúnshì ràe wa mè kà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Cìgvn vl nø pvlacè taqkèní wedø vyáshì nø cúnshì we tvrà nø bǿngkà mvchip lòng yv́ng di we tvrà mv̀ng íe wa kà nøngmaq shá lúnshìe. Vnísì yv́ng nø dèzaqshìnøng wa nø Yesuí sønò kà íe. Bǿngkà mvchip lòng svng dilv́m gónglv́m dvpvt dèzaqshìnøng wa we tvrà íe. Nøngmaq pazí zv̄nshì we zòngmàrì gø sàmì bø onglv́m dvpvt pazí lúnlv́m dvpvt nø dvzaqshì we tvrà mv-vl kèní nø mvlú nò tvrà v̄le. Wedø tiqdvchá bolúng dó we vsvng rì ínìgø training mv-vl dvzaqshì we tvrà mv-vl nø wedø bolúng dó we vsvng rì nø ongmin we tvrà gø mvlú nò tvrà nøngmaq yv́ng lúnshìe. Wedø tiqdvchá nøngmaq pvlacè yv́ng gø wedø dvzaqshì we tvrà nø kadvgvp ínìgø vl ràe wa mè kà Yesuí nøngmaq kà ègoshà we kà nøngmaq tá lúnshì we shá lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vsø̀msì yv́ng nø bǿngkà mvchip lòng svng poqò rvtø̀ nvng kvlaqò rvtø̀ v̄le wa mè kà nøngmaq yv́ng lúnshìe. Poqò rvtø̀ nø Yesuí chutchv́ng we mungzø̀l shvngbe gà èzíshà we tvrà nø Yesu cúnshì we tvrà Yesu nøngmaq dvpvt búngv́m mì we tvrà nø poqò lòng íe. Ínìgø kvlaqò rvtø̀ nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ íe wa kà nøngmaq shá lúnshìe. Kadvgvp ínìgø nøngmaq pvlacè dvpvt yarvgaq yv́ng cúnshì we rvtø̀ taq lv̀ngdø̀m rvtø̀ v̄le wa mè kà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Wervtnø lv̀ngdø̀m rvtø̀ shvni mvhøqò dvgvp nøngmaq nø Yesuí bǿngkà poqò yv́ng mungdàn kà góng lúnlv́m dvpvt nøngmaq nø kadvgvp ínìgø dvcøpshì nø vyáshì nø dvzaqshì nø shóng nø taqkèní cv̀ndøng ràe. Wemè nø bǿngkà mvchip lòng svng cv̀ndøng we tvrà íe wa kà nøngmaq yv́ng lúnshì we dvdvm lúnshì we tvrà ya bísì yv́ng nø gvrayí nøngmaq kà èzíshà we bǿngkà mvchip cv̀m mvtv̀ng we ya tvrà nø dvciq gønshaq kà di we tvrà nvng gvray mungdàn kà di we tvrà íe wa kà íe. Wervtnø ya bǿngkà mvchip yv́ng cv̀ndøng we gvray dvrá taqkèní cv̀ndøng we kv́mnøt taqkèní cv̀ndøng we ya tvrà nø vsvng mème nø shúngshì we ínìgø shvngbe nø di mvlú nò góng mvlú nò tvrà v̄le wa kà nøngmaq dvdvm lúnshìe. Bǿngkà tvrà te we yv́ng di we svng cìgvn mv-vl we taqkèní di we svng byo we taqkèní di we svng nø gvzà v̄le. Ínìgø ya bǿngkà mvchip lòng svng taqkèní gónglv́m dvpvt dvzaqshì we vsvng nø gvzà mvloqe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nøngmaq kv́mshì we Gvrayó ang cǿngcèrì nø kadvgvp ínìgø nøngmaq nø Yesuí nøngmaq kà èzíshà we bǿngkà mvchip long tvrà cv̀m vtv̀ng taqkèní di we rì, Gvray móngdàn kà di we, dvciq kønshaq kà di we tvrà kà nøngmaq cúnshì we rì íe. Wervtnø dvcøpshì we tvrà, vyv̄lshì we tvrà, dvzaqshì we tvrà, Gvrayó shóngnøt taqkèní cv̄n døng we tvrà nø nøngmaq dvpvt bǿngkà mvchip taqkèní Gvrayí èzíshà we tvrà taqkèní cv̄n døng we cúnshì we tvrà íe. Wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshà íe, shvngbe kàòá.